Fa ai go, alikiman anga lukuman fu Lutu Media. Tide 12 dei fu 9 mun fu bakaa yali 2024. A tu dei wooko 10 dei fu 9 mun fu bakaa yali 2024, na useefi be yee efu si san pasa na a pisi fu Vampire Amapa 3, pe wan baala kon lasi libi. A baala di den fufuu sutu na a fufuuman tapu, so a fufuuman kon lasi libi. Tide wi Lutu Media meke ala en moiti taanga taanga fu kon luku a baala di de na a data osu ya so ete, bika u mu sabi taki a baala de seefi ya, a fufuuman, wi kisi fu yee taki a be sutu na a baala de tapu tu, pe den be tyai a baala de kon a data osu. Tide u meke u moiti taanga taanga fu kon si fa ai go anga en, anga yee moo bun san pasa a ini a toli de, alikiman anga lukuman fu Lutu Media. Kon u go aliki. Fa ai go? I sa taigi wi go moo faawe san pasa na a dei de? Aya, mi de anga Gadu wani, te anga now mi e puru wan pikin blo ete. Ma i sabi, a sani, a fasi fa a psa, mi komoto a mamanten taki mi e go a wroko. So, di mi e go a wroko, mi anga baisigiri mi e go a wroko. Dus mi trusu mi baisigiri poti a dorosei. Fa i si mi trusu mi ede go a dorosei, a so mi firi wan gon de te ini mi noso. Na a man taigi mi taki, meke mi puru mi keti gi en anga mi mma pampam. A no fu taki na fu wan fasi mi e taki, ma na san a man taki mi e taki baka. Na a man taki meke mi puru mi keti gi en anga mi mma pampam. Ne mi taki, ma fu saide mi mu gi i mi keti? Na a man taki puru a keti snel anga mi mma pampam, fosi mi sutu i kiri. Ne mi, ya, a man taki a bun, da fi i teke a keti ya. Na a man hari a keti koti a mi neki. Ma da now fa a man hari a keti koti, da mi tyai mi anu psa na mi neki. Da a man si mi linga. Na a man taigi mi taki da meke mi puru a linga gi a man direct. Meke mi du gawgaw, noso a man o sutu mi kiri. A gon de ini mi fesi, mi no man du wan sani. Ne mi langa mi anu gi a man, a man hari a linga puru a mi finga. A man si mi telefon, a man taigi mi taki meke mi langa a telefon gi en, mi langa a telefon gi a man. Now di mi gi a man a telefon, a man si wan wagi, a man drai luku ne en baka, want a yere wan, a man si wan wagi e kon ne en baka. Oké, wel, di a man hori a gon gi mi, mi si wan tra man knapu, pikinso go moro langa baka. Mi no sabi suma na a man, mi no sabi efu a man na a man sa kon anga a man tu. Mi si wan wagi be de abrasei ook tu. Ma mi no sabi efu den man be kon anga a man. Ma a man dati be hori a gon gi mi wel. A now, di a man si a wagi e kon, da a man lon gwe. Da a man lon gwe, mi be de, i kan taki boi, ala fasi mi mu doro wrokope, want a wroko san mi e du, den pikin no mag tan a osu. En mi no mag doro lati tu. Mi taki ala fasi, efu mi bel den skowtu, mi o toku moo lati. Ne mi taki no. Mi o teki mi gon, da mi o rei go anga mi gon, kande efu den si mi anga gon, kande den o skreki of den o denki tra fasi. Plus mi no o rei a sem pasi moro leki san mi be gwenti rei kon, so kande den o kon tapu mi dape. Ma mi taki da mi o rei wan tra pasi go a wroko. Want a man, mi e rei psa gewoon fesi a lycée go a wroko. Ma mi taki da mi o rei wan tra pasi. Fu mi ongoloku, a pasi di mi rei, ne mi miti anga a man na a pasi dape. Da a man si mi, a man ferstan direct taki a mi. Na a man taki: "Udu, san mi e kon, mi e kon." Na a man hari a gon fi en direct. A telefon fu mi san a man be teke, a man be de bezig anga en, a man fringi en, a telefon fadon tapu a fesi. Ne a man lon kon a mi. Dus a man si mi, a man sutu direct. A man sutu mi a mi borsu. Da a man sutu mi a mi borsu. Ne mi dyompo komoto na a baisigiri. Ne baka dati a man sutu mi a mi bowtu direct. Da a man sutu mi a mi bowtu, ne mi luku taki no, ma a man dya, kiri a man e kiri mi. Kon taki na tu schot i kisi fu a man. Tu schot, luku. A no lei mi e lei, wan dya, wan dya te a sei mi bowtu dya. Oké. Te na sei mi bowtu, i si. So a man sutu mi tu leisi. Ne mi taki no, a man dya, kiri a man e kiri mi. Ne mi sutu go na a man tapu baka, i si. Ne mi sutu go na a man tapu. Na a man dyompo kon anga a gon fi en ini en anu. Na a man kon sani, kon feti anga mi anga a gon. Ne mi feti anga a man anga a gon, i fa dape. Mi kisi a man, iti a man trowe a gron. I si, dus na so a sani kon pasa. Ma di mi iti a man a gron, da now mi bigin firi a lai san a man sutu mi a mi borsu. Na so i si mi kon fadon a gron, want da mi no be man du neks moro. Ne mi fadon a gron. Dus na so. Ma mi de taki, kande a man kon a mi, da kande mi go lon a man baka of san. Yu e si, na wan boro pasi mi be e teke, fu mi anga den man no miti. Fu mi kan go a wroko. A kon taki, mi be denki taki, di mi bo doro wrokope, da te mi be komoto dape, da mi bo go naki papira direct na den skowtu. Dus dati be de mi denki. Ma kon taki, bika a ini di u go na anda, den sama taigi u taki bakaten den si wan wagi lei gwe, kon taki a si taa man anga a man. Dati mi e taigi taki, di a man kon, mi si wan man knapu moro a baka. Mi si wan wagi be de moro a baka. Ma mi no kan taigi taki efu na anga a man den kon. Oke. Want na di mi kon a dorosei direct, ne a man hori a gon gi mi. Oke. Ma pe a man e akisi mi a keti dape, i sabi, i de anga ain, yesi. Dus da mi si wan tra man dape, ma mi no kan taigi taki efu na anga a man den kon samen efu... Ma den, a man de na sama di i be si kaba, kon taki na fosi toon de i si en? A man, a fosi tron mi si a man ini mi libi. Oke. Noiti mi no si a man, fosi tron mi si a man ini mi libi. Oke, enke fa u e taigi u alikiman anga lukuman fu Lutu Media, u seefi e luku a baala ya so, ne a sani pasa anga en. Omen sama teke a video fu a baala ya so paati, a se fu Saanan anda seefi den paati na omen peesi taki na a man ya so go fufuu te den fende en sutu. A ná tuu. U seefi e si taki u kon miti a baala, a baala ya, ne a ná o tumiti. En nownow, efu i be mu sende wan bosikopu gi den sama, a baka a sani di pasa ya so, san i be o taki? Mi altijd mi e taki en taki, mi gon, mi bai en, mi sa feni wan nyan anga wan dringi. Noiti mi be sa wani puru wan sama futu a grontapu. Baka taa sani pasa, mi kon yere taki a man dede, mi srefi mi skreki. Dus man e taigi mi taki, fa i du skreki, want i sutu a tapu a man. Mi taki ya, mi sutu tapu a man. Ma da a man sutu a mi tapu, ne mi sutu na a man tapu baka. Ma mi, saide meke mi skreki, mi no be de anga a denki noiti taki mi wani puru wan man futu a grontapu anga mi gon. Mi bai a gon fu mi sa go onti, mi feni wan nyan, mi feni wan dringi, ma a no fu a sani dati mi be bai gon. I si. Dus mi no kori i, yee. Fa a man go dape, a man be du en sani. Ma gi mi srefi tu, bijna na wan pisi a de wan sari gi mi a mi ati, omdat saide, winsi fa na wan libisma. Ma na di na a no ala sma e teki a sem denki taki kon mi wroko, da mi kon a mi moni. A sma e teki wan tra pasi. En a pasi san a sma e teki, da son leisi kande na dati o tyari a bruya meki a kon so fara taki a sani kon so. Ma ini mi denki a no be de taki fa mi e komoto a oso dape, na a man mi e go fu go kiri, of mi e go fu go kiri sma of san. Dati a no mi denki. Sinsi mi de, noiti mi de anga den denki dati. Ala sma di sabi mi, sabi mi taki mi na lafu, hosel, den sortu sani dati mi de. Mi e go a mi wroko, mi kon. Ma mi no be de anga denki taki mi e go kiri sma. Oke, baala, gaantangi fi i.